Semua ana hanya botong urus dong pung badan nai sa, ma kalo dong pung iman sonde batumbu sama dengan. Shalom, bapa mama, adik kaka, basodara yang beta sayang dalam Tuhan. Botong kas nai syukur ini hari botong bisa katumu di mimbar UBB. Mari botong siap botong pung hati, botong pung idop untuk sambut firman barisi. Mari botong berdoa. Bapa yang bae, botong kas nai syukur, tagal ini hari Bapa masi kasi botong idop, masi kasi botong sehat, kuat, deng salamat. Botong ame sadiki waktu untuk ini hari, botong mo dengar firman barisi. Kotong minta Tuhan tuntun botong pung idop lewat Roh Barisi, supaya botong bisa ame ini pesan firman barisi, botong pake di botong pung idop tiap-tiap hari. Ini botong pung sambayang dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Ana sayang itu, botong berdoa. Amin. Bapa mama, adik kaka, basodara yang beta sayang dalam Tuhan, ini hari firman barisi dari Perjanjian Lama, kitab Ulangan pasal 6 ayat 1 sampe 9. Dia pung bunyi bagini. Inilah perintah, yakni ketetapan dan peraturan yang aku ajarkan kepadamu atas perintah Tuhan Allahmu, untuk dilakukan di negeri ke mana kamu pergi untuk mendudukinya, supaya seumur hidupmu, engkau dan anak cucumu takut akan Tuhan Allahmu, dan berpegang pada segala ketetapan dan perintah-Nya yang kusampaikan kepadamu, dan supaya lanjut umurmu. Maka dengarlah, hai orang Israel, lakukanlah itu dengan setia, supaya baik keadaanmu, dan supaya kamu menjadi sangat banyak, seperti yang dijanjikan Tuhan, Allah nenek moyangmu, kepadamu di suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Dengarlah, hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini, haruslah engkau perhatikan. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu, dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring, dan apabila engkau bangun. Haruslah juga engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu, dan haruslah itu menjadi lambang di dahimu, dan haruslah engkau menuliskannya pada tiang pintu rumahmu dan pada pintu gerbangmu. Bapa mama, basodara yang beta sayang dalam Tuhan Yesus, orang tua dolu-dolu dong slalu kalo dong su tua, su deka mo mati, dong pangge ana-ana semua kasi duduk, lalu dong mulai omong babagi pusaka su. Ada pesan dari orang tua dong. Nanti ini ana dapa tana ko, dapa sertifikat ko, ada yang dapa doi ko, atau dapa barang mas ko, dapa kendaraan bermotor ka. Tapi orang tua ju yang dong kasi pusaka itu liu-liu, kas nai liu-liu kasi dong pung ana dong, supaya ini ana dong nanti su idop sandiri na dong aman, dong hidup bae-bae ko son dapa serangan dari dunia atau dari yang jahat dong. Nah, ini omong tentang pusaka dunia yang kadang orang tua dolu dong buat, entah sampe ini hari karmana. Tapi biasa orang tua dong liat yang utama itu idop ana-ana itu bisa bae kalo dong dapa pusaka yang berharga saat orang tua dong su mo mati. Nah, bapa mama, basodara yang beta sayang, ini hari firman barisi mau kasi tau satu umat yang Tuhan su pili, umat Israel, Tuhan sayang sang dong, skarang dong ada di batas padang gurun mo maso di tana Kanaan. Tana yang Tuhan su janji kas dong su lama-lama. 40 tahun dong di padang gurun, jalan keliling, dan ini su sampe dia pung saat, dia pung waktu ko dong mo maso di tana yang Tuhan su janji, tana Kanaan. Di tana itu Tuhan bilang limpa dengan susu deng madu. Dan itu janji itu talalu manis kasi dong. Dong su menanti lama, tunggu lama-lama, dan skarang Tuhan mau kasi ponu Dia pung janji di dong pung idop sebagai orang yang Tuhan pilih, bangsa yang Tuhan su pilih. Nah, karna itu dong diminta, sebelum maso itu tana yang Tuhan su janji, Tuhan kasi ingat sang dong babae. Dong harus buka dong pung talinga, pasang talinga babae, buka dong pung hati, untuk dong mau ikot parenta Tuhan. Tuhan mau kasi parenta sang dong, supaya itu parenta itu bisa buat sang dong idup di itu tana yang Tuhan su janji. Karna kalo dong maso di tana Tuhan yang su janji itu tana, dong maso tinggal di situ, lalu dong sonde iko parenta Tuhan, maka dong pung idup bisa saja dong pung idup nanti ancor binasa di sana. Nah, karna itu dong diminta Tuhan pasang dong pung talinga lebar-lebar, dong pung hati dong buka, ko dengar Tuhan pung parenta. Tuhan mau dong nanti su maso di tana yang Tuhan su janji, dong idup iko Tuhan pung atoran sesuai dengan Tuhan pung firman barisi. Dong son bisa iko dong pung mau sandiri, atau dong iko idup orang-orang yang su ada di itu tana, dan dong lupa buang Tuhan pung janji. Nah, karna itu ini firman barisi mau kasi ingat ini bangsa Israel yang Tuhan sayang, dong siap dong pung diri sudah, dong nanti maso di tana punu berkat, melimpa, tana punu dengan janji Tuhan, deng susu deng madu di sana, tapi dong juga harus inga babae. Tuhan mau kasi inga sang dong, di sana dong pung fanderen yang utama itu, dong harus parcaya sunggu-sunggu sang Tuhan. Ada dua hal yang harus umat Israel sebagai umat yang Tuhan sayang itu hidup dalam fanderen parcaya sunggu-sunggu. Yang pertama, kalo dong sabut dong pung diri itu parcaya sunggu-sunggu, dong pung fanderen kuat, maka yang pertama itu dong musti sayang deng Tuhan Allah, sayang sunggu-sunggu. Dan sayang sunggu-sunggu itu dong harus buktikan dengan mau untuk buat apa yang Tuhan minta dari dong pung idop, yaitu dong harus idop takut deng Tuhan Allah. Yang kedua, dong musti pikul tanggung jawab, dong harus siap pikul tanggung jawab deng kasi tau pusaka dong kasi ana cucu dong. Nah, itu pusaka itu bukan harta, bukan pusaka dunia ke tadi beta sebut di awal. Tapi itu pusaka yang dimaksud itu adalah pusaka yang dimulai dari dong pung hati, dong pung iman parcaya deng Tuhan Allah. Itu pusaka yang harus dong punya di dong pung idop. Kalo dong su parcaya sunggu-sunggu deng Tuhan Allah, itu pusaka itu akan buat dong hidup aman, hidup babae, hidup dame di tana yang Tuhan kasi untuk dong. Nah, mari botong liat Ulangan 6 ayat 1 sampe 9, firman barisi ini ada catatan untuk botong. Yang pertama itu, Israel ini dong Tuhan pung orang pilihan dong, Tuhan pung umat. Nah, Tuhan minta dong bisa buktikan, dong musti buktikan dong pung sayang deng Tuhan Allah, deng punu hati, deng jiwa, deng dong pung kekuatan samua. Ayat 4 sampe 5. Dong son bisa sayang Tuhan stenga-stenga atau stenga hati atau hanya di mulut sa. Tapi dong diminta Tuhan untuk Tuhan mau dong pung idop itu betul-betul. Dong bilang sayang di mulut, ma dong juga mau sunggu-sunggu dengan hati, deng jiwa, deng dong pung kekuatan itu dong kasi untuk Tuhan Allah. Yang kedua, ayat 6 sampe 8. Umat Tuhan, umat Israel yang Tuhan pilih, dong musti balajar, dimulai dari dong pung rumah. Orang-orang tua dong musti bisa kasi conto taladan deng kata-kata yang kaluar dari dong pung mulut, tapi juga deng dong pung sikap perbuatan tiap-tiap hari. Supaya anak-anak cucu nanti dong punya karakter, dong punya sifat, watak, dong pung kalakuan, dong pung perbuatan itu sesuai dengan Tuhan pung parenta. Karna itu orang tua dong diminta untuk jadi teladan, jadi contoh yang baik untuk anak-anak dimulai dari rumah. Di rumah itu tempat dong bisa belajar untuk benar-benar dong sayang Tuhan itu dimulai dari dong punya setia deng Tuhan di rumah untuk bisa ikut Tuhan pung parenta. Yang ketiga, firman barisi di ayat 7 sampe 9. Firman barisi itu musti diajarkan terus-menerus, jang bosan-bosan, apalagi berinti ajar firman barisi dalam idop orang Israel dimulai dari dong pung rumah. Rumah jadi sakola yang baik untuk dong bisa sayang Tuhan tu sunggu-sunggu. Dong punya parcaya itu son dipengaruhi oleh orang-orang sekitar di Kanaan yang su hidup lama, yang son kanal Tuhan. Dong harus musti dimulai kanal Tuhan dari rumah, di rumah tempat atau sekolah, dong bisa percaya sungguh-sungguh dengan Tuhan Allah. Nah, ini luar biasa firman Tuhan di bagian terakhir itu. Dong diminta jangan berhenti, jangan malas, jangan bosan, tapi terus ajar, kasi tau terus ini anak-anak cucu dong supaya dong juga jadi generasi yang takut akan Tuhan. Itu dia. Nah, mari botong liat botong pung idop. Ini firman barisi mau ajak botong. Botong su maso di bulan pendidikan GMIT, dan firman Tuhan ini, firman barisi ini kasi ingat botong supaya botong bisa taro perhatian babae di ini dunia. Di dunia ini dia pung mau-mau banyak. Botong lihat botong anak-anak sementara ini dong tumbuh dalam teknologi. Main game tu berjam-jam, terkadang botong orang tua juga khawatir dengan dong pung anak-anak masa depan seperti apa. Bukan sa dong pung otak rusak, mata rusak, tapi juga dong pung iman ini juga sonde betul-betul dong mau arahkan pada Tuhan. Nah, botong pung tugas orang tua itu diperlukan sekarang, ya. Jangan sampai botong anak-anak lupa untuk dong dengar itu firman barisi yang botong sampaikan, botong ajar, dimulai dari rumah. Rumah hanya jadi tempat untuk persinggahan sa, anak-anak hanya di rumah, di dalam kamar, dong main game, dong lupa untuk bisa lakukan apa yang selalu orang tua ajarkan kasih dong. Karena itu, ini dunia semakin jahat, teknologi semakin maju, ini generasi anak-anak cucu dong ini seperti apa dong pung hidup, dimulai dari botong orang tua yang mau untuk kasih contoh teladan yang baik untuk anak-anak dapat kenal Tuhan, dong juga tiap-tiap hari dong pung telinga bisa tabuka, dong pung hati tabuka untuk selalu mau terima ajaran orang tua lewat firman barisi yang selalu botong mau sampaikan. Doa kasih dong supaya dong punya karakter, dong pung otak bae, dong pung hati ju bae, dong mau sayang Tuhan sungguh-sungguh, maka dong pung masa depan pasti Tuhan kasih yang terbaik untuk botong anak-anak dong. Karena itu, mari di minggu pertama bulan pendidikan ini, lewat ini firman barisi ini, botong diminta orang tua musti kasih contoh betul untuk anak-anak. Itu yang pertama. Dimulai dari rumah, botong bisa ajar anak-anak botong untuk bisa rajin berdoa, rajin baca Alkitab, ajak sang dong untuk pi sekolah minggu. Itu hal-hal kecil yang bisa bentuk dong punya iman, untuk dong bisa sayang Tuhan deng sungguh-sungguh. Yang kedua, sekolah juga jadi tempat baik untuk dong bisa belajar firman Tuhan. Ini sekolah sama sekarang ini semua fokus di MBG. Ma terkadang dong lupa urus ini anak-anak dong pung otak seperti apa. MBG ini semua anak hanya botong urus dong pung badan nae sa, ma kalo dong pung iman sonde batumbu sama dengan, ya. Nah, orang-orang percaya, botong sebagai orang percaya, botong anak-anak juga botong harapkan dong bukan hanya dong tumbuh besar dong pung fisik, dong pung badan, tapi dong punya iman pada Tuhan juga harus besar, dan itu yang menjadi tujuan mulia botong orang tua, guru, bahkan di bidang pendidikan GMIT yang sementara ini bergumul dengan masa depan anak-anak, kotong pung anak-anak semua. Kan itu mari, biarlah ini firman barisi kasih ingat botong, pusaka yang baik itu adalah kotong ajar anak-anak dong semua supaya dong bisa percaya sungguh-sungguh sang Tuhan Allah, dong sayang Tuhan Allah, lalu botong kasih contoh teladan lewat botong pung hidup yang juga orang tua, dimulai dari orang tua, dari rumah, dong bisa belajar dari hal yang baik, hal yang benar, yang botong lakukan untuk Tuhan pung nama dimuliakan. Mari, biarlah firman barisi ini kasih kuat botong dan pimpin botong pung hidup selalu, anak-anak cucu botong semua hidup dalam masa depan yang Tuhan sediakan saat dong mau dengar-dengar firman Tuhan, mau hidup dalam ketaatan, mau setia dengan Tuhan, mau percaya sungguh-sungguh, dan juga hidup dalam hal-hal yang memuliakan nama Tuhan. Firman Tuhan berkati botong semua. Amin. Mari botong berdoa. Bapa yang baik, terima kasih untuk firman barisi hari ini. Pusaka yang paling benar, paling baik itu adalah bukan botong pung harta materi di dunia, tapi botong pung percaya sungguh-sungguh, botong mau sayang Tuhan, botong mau dengar perintah Tuhan, atoran dari Tuhan, lalu botong mau lakukan itu dalam botong pung hidup. Botong pung pikiran terbatas, botong pung hati juga terkadang tertutup, tapi Tuhan ajar botong lewat Roh Barisi supaya botong selalu setia untuk kasih dengar Tuhan pung ajaran, Tuhan pung atoran, Tuhan pung perintah dalam botong pung hidup sebagai orang tua, guru, bahkan juga botong anak-anak punya masa depan yang Tuhan su atur yang terbaik. Tuhan tolong kotong pung kehidupan dan botong percaya bahwa botong pung langkah hidup ini diatur oleh Tuhan, termasuk masa depan botong anak-anak cucu semua dalam kasih sayang Tuhan. Ini botong syukur, biar firman Tuhan boleh tatanam di botong pung hati, babuah, dan bahkan lewat firman barisi ini botong pung hidup senantiasa hidup yang benar di mata Tuhan. Ampun botong pung salah banyak-banyak. Dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Anak sayang itu, botong bersyukur untuk firman barisi hari ini. Amin.